Kadokave atum aphanta ning kangsam akardom pipajir iklo, kardom. Pini a-video nanglitum aphan nangkevanpi abangke Nothengpi vamkok si nangpaklang ponpo pulo. Lasi nanglitum sitame neli asap sowet a-video along sitame nanglitum kadokave atum aphanta nanglangdun-etpo pusi neli ning chethelo. To tangte a-video le pangcheng ponlonang, nanglitum ta nanglang-onbomnon, nangpaklang ponbompo. Lahenlo jo, avamkok ke Nothengpi avamkok lo. Purple color, labangke, amang ke white color lo jo. La abu abangke non malom kacheya abu lo. Labangke a-color ke ake-et jo. Anke amang abangke lata sop ta white color lo. Lasi nanglitum jongsi nangning dok pulote, order ji ning hang pulote comment section along than pachini ta chok donmarlitum. Lalo jo avamkok ke. Lasi langmesen ma langno ma comment section along than pachini ta dei donmarlitum. Labangke akoko avamkok lo. Avamkok amang ta akoko apot saidelo jo, family atum. Lasi langtha. Lasi kosonlo family atum, avamkok langmesen ma langno ma comment section along than pachininon dei. Lahenlo jo. Labang le belek avamkok lo jo. La avamkok abu along abangke hedi, lake sobai si kehom lo. Sobai si homthip lo jo. Lasi donmarlitum, nanglitum jongsi nangning hang pulote comment section along than pachini ta chok. Lapen order ji ning hang pulote comment section along than pachininon. Lahenlo jo. Sobai si homthip lo labangke. Abu along ante hedi sobai si homthip lo. Neli asap sowet a-video along nanglitum kadokave atum aphanta nangkelangdun apot choro parpik lo. Lapen neli channel along kelang chenglang atum aphan sitame neli channel along subscribe kelang pulote nang subscribe dunpo pusi neli ning thelo. Lapen a-video jongsi langmesen pulote like comment nangpidun tha. Lapen ke subscribe abang tene dare donmarlitum. To tangte pini a-video abangke la-an si kangtonlo. Tangte mo next a-video along le ako pai chetongthunang. Kadokave atum aphanta tumi thakmi, kardom.